Eveldän Allah çok sıra hem çok türlü söledi prorokların aazından bizim dedelerä. Ama bu bitki günnerdä lafetti bizä Kendi Oolunnan, angısını koydu mirasçı hepsinä hem angısınnan dünneyi yarattı. Ool Allahın metinniin aydınnıı hem Onun varlıın görümü, da hepsini tutêr Kendi kudretli sözünnän. O paklayıp bizim günahları, oturdu üüseklerdä, Büük Olanın saa tarafında. O oldu o kadar taa üstün angillerdän, ne kadar onnardan taa käämil ad Kendinä edendi. Zerä nezamansa Allah angillerin birisinä dedi: "Sän Benim Oolumsun, büün Senin Boban oldum." Ya ki: "Bän boba Ona olacam, O da ool Bana olacek." Hep ölä, Kendi ilk duumuşunu dünneyä getirirkän deer: "Allahın hepsi angilleri Ona baş iiltsinnär." Angillär için deer: "Bänim O, kim döndürer angillerini lüzgerä hem izmetkerlerini ateş yalınına." Ama Oolu için deer: "Ey Allah, Senin çorbacılık skemnän diveçtir hem padişahlık bastonun dooruluk bastonudur. Dooruluu sevdin, ama zakonsuzluktan azetmedin. Onuştan Allah, Senin Allahın, Seni yaaladı sevinç yaayınnan taa çok Senin dostlarından." Da deer: "Ey Saabi, Sän baştan eri kurdun, göklär dä Senin ellerinin yaptıkları. Onnar kaybeleceklär, salt Sän kalêrsın, hepsi ruba gibi eskiyecek. Onnarı kıvradacan nicä bir yaamurluk, da ruba gibi diiştirileceklär. Ama Sän kalêrsın hep ölä, Senin yılların bitkisiz." Nezaman hem angı angilä Allah dedi: "Otur saa tarafımda, Bän koyunca Senin duşmannarını ayakların altına." Diil mi onnar hepsi izmetkär duhları, yollanmış yardım etsinnär onnara, kim kurtulmak edenecek? Kiyat çıfıtlara. 1-ci bölüm.